Mais où est donc passé le Cercle Théâtre Wallon de Mont-sur-Marchienne ? La salle est vide, mais où sont donc passés les spectateurs ? La scène sans aucun décor ? Le centre culturel quasi à l'abandon ? Mais rassurez-vous, pas de panique, le Cercle Théâtre Wallon de Mont-sur-Marchienne existe toujours. Écoutez Jacqueline et Marianne qui vont tout vous expliquer. Tu sais quoi ? On a encore eu des appels concernant le Cercle Wallon de Mont-sur-Marchienne. Oh, ben, ça ne m'étonne pas. Ça n'arrête pas. Évidemment, les gens se demandent ce qui se passe. Mais bien sûr, ils n'ont plus aucune nouvelle du théâtre depuis avant le covid. Oh, oui. Et la question qu'ils posent tout le temps, ben, c'est : le Cercle Wallon, ça existe toujours ? Chers amis de notre Cercle Wallon, bonjour. Oui, bonjour à vous tous. En réponse à votre demande, oui, le Cercle Wallon existe toujours. La bonne preuve, c'est que nous avons été jouer à Écaussinnes et aussi à l'Oasis à Marchienne. Et on nous demande d'aller nous produire le 16 novembre à Lobbes. Je pense que nous devrions expliquer, rassurer les gens qui nous appellent. Ben oui, bien sûr. Vous savez que le centre culturel a été fermé depuis le covid. Et puis, la ville en a profité pour faire des travaux au centre culturel par mesure de sécurité. Et les pompiers ont interdit l'accès à la salle. Depuis, malgré toute notre insistance et celle des autres cercles de la région, la ville nous reporte de mois en mois, et ce, depuis cinq longues années. Il y a vraiment pour se demander s'il y avait tant que ça à faire dans cette salle. Bref, vous l'aurez compris, nous n'avons pas pu jouer en mars 2024 au centre culturel et nous ne pourrons peut-être pas encore jouer en novembre 2024. Tu penses qu'on saura encore jouer ? Mais oui, hein, pas de problème. On a tellement envie de jouer que ça va aller tout seul. D'ailleurs, nous avons de sérieuses raisons de penser que nous pourrons jouer en mars 2025. Mais en définitive, qu'est-ce qu'il reste encore à faire dans cette salle ? Sais pas, mais comme il y a encore beaucoup de travaux à Charleroi, ben, ils n'ont pas encore eu le temps de s'occuper du Cercle Wallon de Mont-sur-Marchienne. Effectivement, beaucoup de travaux dans la ville. Ah oui, les travaux. Tiens, ça me fait penser à la pièce Attention mariage. Là aussi, il était question de travaux. Oui, je m'en souviens. Et toi, dans cette pièce, tu avais reçu un fameux coup sur la tête. Ah oui, oh, c'était une belle pièce, hein. On a bien rigolé. Les gens ont bien apprécié. Hein ? Beaucoup d'applaudissements. Vous savez bien quoi ? Pusqu'on n' pout nén co djouwer, eh ben, on va vos mostrer èl passadje ayu ç' qui Marianne aveut ène grosse tièsse. Oyi, c'è-st-ène boune idéye. Èt ça va vos rapeler dès souv'nirs. Surtout si vos èstîz dins l' sale èl 28 novembe 2010. Mès brâves djins du Cercle Wallon d' Mont-su-Marchienne, nos pinsons branmint à vous-ôtes. Èt nos èspèrons vos r'vîr èl pus rade possibe. Èrwêtez ç' qui chût, Marianne aveut s' grosse tièsse. Alez, c'èst l' momint d' rîre. À bén rade. Ça va ? Ça va, ça va, ça va. Bon. Èst-ce qui c'èst seûr ? Du brût ? Droci ? Dji n'ètind rén, mi. R'mârquez, c'èst normal. Dins in aéropôrt, i gn-a toudis du monde. Avou tous lès djins qu'i gn-a, èt pwis lès-avions qui vont èt qui vèn'nut. In aéropôrt. Oh, qui dj' seû, dji n'é jamés galté. Je vais me dire quelque part parce que ça me connaît plus que de faire l'avion. Je dis voilà, comme ça. Enfin, madame, remettez-vous, il n'y a pas d'avion ici, hein. Oh, monsieur le copilote, ne me gênez, il n'y a pas de contrat. Nous allons partir tous les deux. Et non, comme César et Cléopâtre. Et commandant Bill, et commandant Paul, oh commandant, fondant sa main qui l'a eu dans l'azur, a trouvé le berceau de l'humanité. Allez, rade, commandant, à vos postes. Mins pouqwè èst-ce qui c'èst qu'èle mi lome comandant, qui n'a jamés fét d' sèrvice militére ? Droci, c'è-st-in aéropôrt, vos compèrdèz. Èle pinse qu'on dwèt prinde l'avion tous lès deûs pou s'ènn' aler è voyâdje. Èt èle crwèt qui vos-astèz l' pilote èyèt mi l' copilote. Ah, bon. È, mins dji vos prévin, in. È Walonîye, i gn-a pont d' copilote, don, vos f'rèz l' steward, in. Vos pinsèz qui dj' vén d' vèy ça, don ? Mins c'èst li qu'a in coûp su l' tièsse ayîr. Ah, bon. Oyi, ça, èt lès mèdicamints, ça dwèt cafougnî in fameûs coûp dins sès circwits, in. I vaut mia n' nin l' brusquî, on va rintrer dins s' djeu, ça va passer. È, in djoû, dj'é in camarâde qu'a r'çû ène poutrèle dissus s' casse, in. Èt bén, pindant 3 samwènes, i s'a pris pou Tarzan. 3 samwènes ? Èt qu'èst-ce qui vos-avez fét ? Bén, tous lès djoûs, on lî pôrteut dès bananes. Alèz, rade, mon amoûr, vènèz vos-achîr. L'Égypte nos ratind. L'Égypte ? Oh, ça va bén, bon. Ah, i gn-a co bén dès-atentats dins ç' payis-là. Alèz, mossieû, alèz. Faut pas les mettre sur ça. Je m'arrive, mon père. Ah, c'èst ça. Alèz, on va discoler. Adon, on va tout discuter, nous, hin. Voilà. Vos-astèz prèts pou bin discoler ? Ah non, i nos manque lès-ôtesses dè l'aîr. I faudra sawè. Bin, comandant. Bonjour, madame. Rentrez, le commandant vous attend. Ah, bonjour, madame. Vos tchèyèz bin, vos f'rèz lès-ôtesses dè l'aîr, in ? Ah non, on fait pour. Alèz, alèz, pont d' discussion, fèyèz ç' qui vos v'lèz, in. Bon, bin, c'èst bon, comandant. Vos alèz fé dès mots dè sècurité, in ? Mèsdames èt mèssius, bienvenue à bord du vol Walon'Air. In-Airbus 380 à destination du Caire. Pou vo confôrt, nos vos d'mandons d'awè restitué vos bagâdjes à mwin dins lès cofes qui sont au-d'zeû d' vo tièsse. Èt lès-ôtesses, vos-astèz prèsses, ça va y aler, hin ? Mèdames èyèt mossieûs, ladies and gentlemen, dames en heren, vo-n-atincion, s'i vos plét. Lès dèmonstrâcions di sécurité vont vos yèsse présintéyes pa nos-ôtèsses d'ocâsion. Lès cintures di sécurité s'atach'nut èyèt si r'satch'nut insi. Lès masques à oxygène tchèront tous seûs pa-d'vant vous, in cas di dépressurisâcion dèl cabine. Si vos savez co respirer, satchèz su l' masque pou awè dè l'oxygène. Èyèt si vos-èstez co capâbe, mètez-l' dissus vo visâdje pou sawè respirer normalemint. In cas dè nècèssité, pèrdez l' gilèt dè sôvetâdje pa-d'zous vo sièdje. Passez-l' à vo cô. Sèrez lès sangles. Gonflez l' gilèt en satchant su l' cordia roudje quand vos-èstez au fond d' l'eûwe. Nos vos r'mèrcions di vo-n-atincion èyèt nos vos souwètons in-agréâbe vol avou Walon'Air. Mesdames et messieurs, dans un moment, nous allons décoller. Je vous demanderai de bien vouloir vérifier si vos ceintures sont bien serrées. Merci. Et c'est parti, mon kiki ! Qué-n-océan d' nuwâdjes ! Non, dji n' vwè rin. Bon, fèyèz in-èfôrt tout d' min.me. Djouwèz avou nous-ôtes. Bon, allez, vite. Sauf que vous êtes. Allez, virage à droite. Non ! Appareil non identifié entre nous. Non, regarde, c'est. Ah, au s'coûrs, i fôt sauter ! Èyèt sins parachute ! Raymond ! Allô ? Raymond, mins qwè ç' qui vos fioz ? Hin ? Bin, dji vén d' rèyussi on atèrissâdje forcé dins l' désêrt avou m'n Airbus 380. Raymond, vos-èstèz seûr qui ça va bin ? Ah, mins oyi, dji vos r'çwè 5 su 5. Ah. C'èst li, hin, qui pédale dins l' choucroute. Èt dites, mins qwè ç' qui s'a passé ? Oh, hin ? Dji vén d' sauter di l'avion qui s'ènn' alèt en Égypte. Èt vos-avèz ramwin.né one momîye ? Choûtèz, moman. Dj'a v'lu apeler l' docteûr pou ç' feume-là, hin. Mins c'èst bon-papa qu'a v'lu qu'on discole. Dji fé tout ç' qui dj' pou, hin. Èle n'èst nin dins s'n-état normâl, hin. Pace qui vos, oyi, putète ? Èt vos, vos-avèz co jimnastike ? Madame, quand tout l' monde s'ra discindou d' l'avion, vos tèlèfon'rèz vous-min.me à Monsieû Levôde pou lès dêrènes instrucsions, hin. Nous, on n' vèra pus, on n' supôrte nén l'avion. Dji vos-avèy tout dit. Quand si on vèt, èt vous, là, djouwer à l'avion, à vo-n-âdje ! Ah ! Qu'èst-ce qui c'èst qu' ça, là ? C'èst l'ôtèsse. Èt lèye ? Ah, ça, ça.